Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Тямыс аресозь нылпиосын семьяослы кун азьмуртлэн выль ар выплатаосыз вуозы. Удмуртиын коньдон тыремын луоз 157 сюрс пиналъёслы. ЖКХ тырыськонъёсты ворсамтэ адямиослы выльысь пени лыдъялозы. Оштолэзе пандемиен сэрен кутэм мораторий толшоре йылпумъяське. «Фитнес удмурт сямен» Якшур-Бӧдья черкогуртын «Эктон степ» проект радъяське. Тунсыко тренировкае вуылӥз Светлана Добрякова. Эрик Батоевез выль сямен адӟон, выль сямен лыдӟон. Милям телеканалмы возьматоз Сергей Антоновлэсь «Эриктэм эрик» спектакльзэ. Тямыс аресозь нылпиосын семьяослы кун азьмуртлэн выль ар выплатаосыз вуозы. Со сярысь Владимир Путин бадӟым пресс-конференциын ивортӥз. Удмуртиын коньдон тыремын луоз 157 сюрс пиналъёслы. Сое нылпиосты будэтӥсь анай-атайёс сяна, опекунъёс, попечительёс но басьтозы. Та уксё понна нимысьтыз куриськонъёс гожтоно ӧвӧл, валэкто Пенси фондын. Ведомствое вазиськоно, кылсярысь, счёт реквизитъёс воштӥськемын яке нуны туэ гужем но солэсь бергес вордӥськемын но, нокыӵе тыронъёс со ӧз басьтылы на. Пусйыны кулэ, коньдон семьялэсь табышсэ лыдэ басьтытэк тыриськоз. Нош Удмуртиысь 40 эмчиос ӝыны миллион манетэн басьтӥзы. Таӵе юрттэт висъяське вакансиосты ворсаны соглаш луэм врачъёслы. Озьы больницаосын ужаны кутскизы анестезиологъёс, нейрохирургъёс, онкологъёс, оглом вераса, сюбег ӧнеръёсъя тыршись эмчиос. Одӥг пол тыриськись коньдон элькун бюджетысь висъяське. Программа эм удысын вакансиосты ворсан понна кутэмын, со ужалоз вуоно арын но. Туэ сямен ик эмчиос вискын люкемын луозы 20 миллион манет. Вераны кулэ, элькун программа сяна шаерамы ужало на федерал инлыко «Земский доктор» но «Земский фельдшер» ӵектосъёс. Туэ та программаос пыр лыктӥсь юрттэт висъямын ёросъёсысь эмъюртъёсын ужаны кутскем 57 врачъёслы но 30 фельдшеръёслы. Лыдпусъёс верало, выль коронавирус висён элькунамы уг чигна на. Нуналлы быдэ черламъёслэн лыдзы 200-лэсь тросгес возиське. Эмъяськонниос юрттэтлы кулэясько. Ковид вӧлмыны кутскем дырысен соослы ӟеч юрттэт сёто вуоно эмчиос, доброволецъёс. Можгаысь эмколледжын дышетскисьёс туннэ уноез волонтёр луыса ужало. Эмъясьёс висьыны усемын тросэз, ваньмыз уд шу но, юрттӥсь кулэ. Соос поликлиникаосын ужало, соос юртто даже отделениын, кытын висисьёс кыллё. Тросгес юртто инфекционной безопасностен, кызьы адямиен вераськыны, кызьы валэктыны солы ужрадэз, кытчы мыныны, ма карыны, кыӵе эмъясьёс доры вуыны. Вузкаронниосысь дунъёсты мерлыко огазеяськонъёс эскерыны кутскизы. Нимысьтыз саклык семавайлы, сакырлы но сьӧд чабейлы. Ижкар шорын ужась вузкароннилы калык контрольысь ӧнерчиослэн юанъёссы ӧвӧл. Татысь администратор валэктэ: соос дунъёсты кутыны тыршо, нош шугъяськонъёс кылдо вуз поттӥсьёсын но вайисьёсын. Ӵемысь соосын пуктэм дун юнматэмезлэсь вылӥын луэ. Мерлыко огазеяськонъёсысь ёзчиос нунал куспын 30 пала вузкаронниосты эскеризы. Рейдъёс одно ик азьланьтӥськозы, Ижкарын гинэ уз, быдэс шаерын. Таӵе куронэн вазиськиз элькун кивалтэт. Нош вузкаронъя но промышленностья элькун министерствоын веразы ӟырдыт телефонлэн ужамез сярысь. Улӥсьёс отчы шӧдтэк шорысь будэм вуз дунъёсъя вазиськыны быгато. Безусловно, мы будем принимать меры, если у нас цены будут идти вверх, и направлять соответствующую информацию уже в правоохранительные органы. Федеральная налоговая служба у нас уполномочена проводить контроль за ценами на основании и чеков. Мы со своей стороны всю информацию будем передавать своевременно туда. ЖКХ понна коньдонзэс дырыз дыръя тырымтэ адямиослы вуоно арысен выльысь пени лыдъялозы. Та штрафъёслэсь туэ оштолэзьысен куштӥськемын вал пандемиен сэрен. Пени ӧз лыдъяськы но, тырытыны сое ӧз быгатэ. ЖКХ понна коньдонзэс тырисьтэмъёслы пени лыдъяны лэзисьтэм мораторий йылпумъяськытозь кӧня ке арня кылиз на. Со пандемиен сэрен кутэмын вал оштолэзе. Уго валамон, секыт вакытъёсы уждун кулэсме, нош адямиос нырысь ик ЖКХ тыриськонъёс вылын уксёзэс шыръяны кутско. Но мораторий йылпумъяське бере, юан кылдэ, уз куры-а коммунальной удыс туэ ар понна но люкаськем пениез ворсаны. 2020-тӥ арын со штрафъёсты, кудъёссэ начислять платёжкаосын ӧз каре, соос 2021-тӥ арын доначислить каремын кулэ уз луэ. Но со прямо законын озьы чётко гожтэмын ӧвӧл. Соин ик шуг-секытэ сюронтэм вылысь, что медаз собере начислить каризы ке, медаз сое доказывать карыса, бызьылыса, разные инстанциосты ветлоно медаз луы шуыса, али ик кыӵе вань долгъёс, 2020-тӥ ар ӵоже люкаськем долгъёсты али ик тырыны кулэ ни. Вуоно арысен пениен чур выльысь платёжкае пыртэмын луоз. Нош коммунальной удысын тыршисьёс пусъё: мораторий ялэм толэзьёсы ЖКХ понна пунэмъёсты люкам муртъёс уногес луизы. К сожалению, многие наши клиенты, и физические лица, и юридические лица, это управляющие компании, почему-то решили, что введение моратория означает, что можно не платить. Конечно же, это не так. Вот, платить необходимо, вот, и об этом не стоит забывать. Но, тем не менее, у нас количество должников физических лиц приросло порядка на 5-7 процентов за период моратория. Мукетыз юан — счётчикъёсты эскерон. Та уж но 21-тӥ арозь дугдытэмын вал, но выль арысен татын но азьвыл ужам радлык берытскоз. Нош капремонтлы тыриськонъёс сярысь верано ке, со огкадь коммунальной юрттэт понна тыриськонъёсын. Пунэмъёсты люкам адямиос пени тырозы, но капремонтъя элькун фондын верало мытэм акцизы сярысь: тыриськонъёссэс 100 процентлы ворсам адямиослы люкаськем пенизэс ворсанлэсь мозмыто. Таӵе акци тулыспалозь кыстӥськоз. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Тылпу, ДТП-ос, ву тудӟон, сильтӧл дыръя калыкез утён, нош табере эшшо вирусэн нюръяськон. Элькунысь спасательёс ортчись арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Со секыт вал. Пандемиен сэрен элькунысь спасательёс кышкытлыклэсь утиськон дасьлыкъя режиме тулысысен выжемын. Игорь Ананьев арми бере уж ласянь быръиськыса ӧз улы, тодэ вал, ма потэ но вал МЧС-ын ужамез. Али со берло вить ар ӵоже устоез тылпу кысӥсь конкурсын вормисьёс пӧлын. Нош туэ ёзэтъёслэн командиръёссы пӧлын нырысетӥез луиз. После армии ещё как бы сразу планировал устраиваться в пожарную охрану. Сразу ӧз пӧрмы, кӧня ке занимаськи, как вакансия потӥз, асме мар ай кари, ну, данныйёсме сётӥ, сразу верай, что озьы-озьы, занимасько лёгкой атлетикаен, ну, футбол шудӥсько. Возьмай на где-то полгода, ӧтизы. Таӵе пумиськонъёсты элькунамы арлы быдэ ортчыто, но тайзэ ужрадэз пандемиен сэрен мукет сямен радъяно луиз. Люказы валтӥсь данъетъёсты басьтӥсьёсты гинэ. Ужрад борды видеогерӟет пыр элькунысь ёросъёс итӥськизы. Уго пумиськонлэн мукет ужпумез — арлы йылпумъянъёс лэсьтон но азьпала ужъёсты пусъён. Соос пӧлын одӥгез валтӥсез — огъя диспетчер службаын ужасьёслэсь ӧнерлыксэс будэтон луоз. Каждый нунал ужась дежурной службы. Со 112, тани 112 телефонысь, соос доры тоже лыктэ. Со луыны кулэ психолог, со луыны кулэ специалист, со луыны кулэ коммунальщик, со луыны энергетик. И вань ужез со валаса, тренироваться тани, ас понназ быгатыны кулэ сое дырез дыръя быдэстыны, калыклы юрттэт сётыны. Озьы ик тросгес саклык доброволецъёслэн ужзылы висъяськоз. Выль кутэм катъя ас мылкыдчиослэсь тылпу кысон команда табере уж бергатӥсьёс но кылдытыны быгатозы. Таӵе луонлыкез кутыны чакто Дэбес ёросысь Иван Шкляевлы ватсаз Пётр Фомин. Туэ со добровольной пожарной дружина кылдытон понна президентлэсь грантсэ утӥз. Коньдонэн али ӵыж выль ужан тырлык басьтӥзы ини. Туннэлы уг тырмы тылпу кысон машиназы гинэ. Анастасия Пушкина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Пиналъёсты гурт пушкытӥ но школае автобусэн нуллоно. Катрадлыке та ласянь воштонъёс пыртыны курыса вазиськон кутӥз Удмуртиысь Кун Кенеш. Та воштон туннэ лэчыт бадӟым гуртъёс понна. Асьмелэн ведь гуртъёс тани кыӵе бадӟымало, тани Пичи Пургаез но басьтом, милям Пугачёво сыӵе вань, Дэри ачиз тоже туж бадӟым, строитьскисьёс трос. И соин ик сыӵе луонлык ӧй вал. Али ми со, кызьы, устранение пробела шуо сое, законэз. И вот сыӵе вазиськон сётӥм, и малпаськом, Кун Дума сое кутоз. Нош Ижкарын Берш урамысь туж кема возьмам нылпи сад матысь дыре ини лицензия басьтон ужъёс борды кутскоз. Выль нылпи сад 220 пиналлы чакламын, татын 12 группаос усьтэмын луозы. Та вакытэ со дась ни, возьмало лицензия гинэ. Таӵе туала юртъёс кык ар ӵоже Удмуртиын 33 ӝутэмын, кыкез соос пӧлысь Ижын, мукетъёсыз ёросъёсын. Лэсьтӥськон азьланьтӥськоз вуоно аръёсы но. И на следующий год запланировано снова 12 объектов. Кроме того, мы подали заявку в Министерство просвещения на 22-й, 23-й годы на строительство ещё 17 садов. В 21-м году в 19 муниципалитетах очередь будет полностью закрыта. И в том числе, что очень радует, это города. Все города, кроме Ижевска, и Глазов, и Воткинск, и Сарапул, и Можга, все закрывают свою очередность. Это благодаря нацпроекту «Образование». Нош Берш урамысь нылпи сад лицензия бордын вуоно арын ужаны кутскоз, юртэз усьтыны чакламын куартолэзе. Вуоно арняысен нылпи садъёсын Выль ар кыз котырын шулдыръяськонъёс кутскозы, соосты туэ эпидем югдурез чакласа радъялозы. Ижкарысь 112-тӥ нылпи садын толсур толэзьлэн кутсконаз ик нылпиослы Выль ар выжыкыл кылдытыны тыршо. Котькуд ар пиналъёс но кызэ ошылон аспӧртэмлыко шудонъёс, удмурт кылын кырӟанъёс но кылбуръёс дасяло. Тол Бабай луоз милям настоящий Тол Бабай, шуом. Солэн луоз медицинской книжкаез, справкаез, висемын-а, висьымтэ-а, кутӥськом только тазалыко адямиез. Ватсалом на, туэ анай-атайёсты но нылпиослэн Выль ар ужрадъёсазы уз ӧте. Со сяна, Выль ар шулдыръяськон котькуд группалэн нимаз ортчоз, ужрадъёс вискын одно ик омырез рециркуляторын чылкытатозы. Нош Дэри черкогуртын парксэс тупато-выльдыто. Тани дорожкаос лэсьтӥм, а тротуаръёс капитально лэсьтӥм. Сценалы места, зрительной площадка, танцевальной площадка. Любой поселениын, центральной поселениын парк кулэ. Калыклы кытчы ке но мыноно, шутэтсконо. Тани милям пенсионеръёс кӧня ветло татӥ гулять, то шуод-а, мар-а. Ӝытазе молодёжь татчы потэ. Дэри черкогуртысь паркын тупатон-выльдон гурт интывылъёсты азинтонъя программа улсын мынэ. Оглом ужъёс вить арлы чакламын, солы 12 миллион манет висъямын. Паркын нылпи шудон инты но лэсьто, сое Выль арозь усьтозы. Фитнес удмурт сямен. Якшур-Бӧдья черкогуртын «Эктон степ» проект радъяське. Сое кылдытӥз но нокыӵе грантъёстэк улонэ пыӵатэ фитнес-тренер Лариса Закирова. Тренировкаез учкиз Светлана Добрякова. Нылъёс, кутскиськом, «Эктон степ». «Эктон степ» тренировкаосты кылдытыса, Лариса Закирова пичи дыр малпанзэ быдэстӥз шуыны луоз. Будӥз удмурт гуртын, «Чингыли» ансамбльын эктӥз. Поэтому вот это вот всё, видимо, у меня внутри, да. Когда я слышу удмуртскую музыку, прям я вся, ну, вдохновляюсь этой музыкой. И решила, почему нельзя применить удмуртские движения народные в фитнесе, и решила соединить базовые упражнения фитнеса и плюс удмуртские элементы. Удмурт эктонъёслэн куд-ог люкетъёссы, киосын шонанъёс, тыпыртонъёс сяна, фитнесэ дӥсь люкетъёсты но пыртӥзы. Соосты ини нылъёс асьсэос дасязы: пыдтэм чулкаос, йыркерттэтъёс. Ми вылын удмурт атрибутика. Со милемыз туж заряжает. Тани та браслетъёс звук сёто, и удмуртъёс шуо, озьы шайтанъёс кошко. Вераны кулэ, тренировкаосы пӧртэм арлыдъемъёс вуо. Юлия Закирова кыкетӥ классын дышетске, куасэн ветлэ, анаез сьӧры фитнесэ но кыстӥськиз. Удмурт кырӟанъёс улсын удмурт тыпыртонъя «Эктон степе» ветлыса, удмурт кылбур но дышетыны мылкыдыз ӝутскиз ини. Шунды, вазь ӵукна сайка синме, турнике шемен, горд шунды каллен ӝутске, ӝырдыса пумен. Азьпалан Ларисалэн мукет ужпумъёсыз сыло ини: нылкышноос борды воргоронъёсты но кыскыны, собере «Эктон степез» мукет ёросъёсы вӧлмытыны, мукет выжы калыкъёслы но аспӧртэм занятиос радъяны. Удмурт шӧмез сыӵе изюминка луэ, и мыным со туж ас бордаз кыскиз. Но мугорез эскерон, мугорез кыдатон тоже нырысетӥ интые пуксе, шуом. И мон сое ӵошен огазе, фитнесэз но и удмуртэз но кызьы ке огазе карыса, со вообще кыӵе ке но сыӵе пушка-бомба луэ. Нылъёс ушъясько, удмурт шӧмо занятиосын кык пумо пайда басьтоно. Мылкыд сяна, часъем котькуд занятие бере ваньзылэсь ӵош чотаса, мугорзылэн секталазы но кило мындалы кулэсме. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Эрик Батуевез выль сямен адӟон, выль сямен лыдӟон. Ӵуказе 16 час но 55 минутэ милям телеканалысьтымы учкыны быгатоды Сергей Антоновлэсь «Эриктэм Эрик» спектакльзэ. Спектакль Эрик Батуевлэн кылбуръёсызъя пуктэмын, но тросэзлы тодмо гожъяськись сцена вылысен выль сямен усьтӥськоз. Востэм уз, бугыръяськись, керӟегъяськись, бадӟым куараен вераськыны быгатӥсь. Гочатон вылысь вералом. Сцена вылын кык актёр, Эрик Батуев но кулон. 40 минут ӵоже, ӵапак сомында ик кыстӥське спектакль. Егитэн улонысь кошкем кылбурчи, журналист, публицист, соин ваче мынэм кулонэныз керетоз но, кенешоз но, туж вазь кысэм улонзэ но тодаз ваёз. Таӵе иворъёсын тунсыко вал туннэ нунал. Мар ваёз выльзэ, тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.